أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Сурату Нисаалъул тафсир гьабун, нилъ щун рукӀана 54 абилеб аяталде. Ай ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. أم يحسدون الناس, гьез хӀасадищ гьабула бугеб гӀадамазе? Ай нилъеца бицуна буго дол ягьудиязул хӀакъалъулъ, нилъеца бицунги букӀана хӀалъунго ягьудиязул бищунго хъубал сифатаздасан ккола хӀасадги, гьединго гьереси бицинги, гьелда релълъараб цоги-цогиял хиянаталги. Гьаниб абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас: أم يحسدون الناس, гьел ягьудияца хӀасад гьабулайищ бугеб аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, гьединго гӀарабаздеги, гӀарабадасан вачӀанила авараг, гӀалайгьиссалату вассаламила абун. Нилъеда лъала хӀалъунго хӀасад гьеб букӀин, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас абухъе, цӀаялъ цӀул кваналеб гӀадин, инсанасул лъикӀал гӀамалал кваналеб жо. Гьединго хӀасад бугела абула буго гӀалимзабаца бищунго цебе зобалада гьабураб мунагьги гьеб сабаблъиялъ лъугьанила, гьаб ракьалда тӀадги бищун тӀоцебесеб мунагь гьеб хӀасад сабаблъиялъ лъугьанила абула буго имаму КъуртӀубияс. Зодиб Иблисалъул хӀасад ккана Адам аварагасде. Гьебмехалъ Иблис гӀасилъана ТӀадегӀанав Аллагьасул амруялъе, ай Адам аварагасе сужда гьабеян абураб мехалъ, гьеб амруялъе мутӀигӀлъичӀо Иблис. Гьединго ракьалда тӀад Къабилица Гьабил чӀвана хӀасадалъе гӀоло. Гьелцингиги тӀоцебесеб мунагь зобаладаги ракьалдаги букӀараб гьеб хӀасад бугела абула буго. على ما آتاهم الله من فضله, ай ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго хиралъи, ай ТӀадегӀанав Аллагьас хира гьавуна гьев чи, гьев чи хира гьавунела абун, ай нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀарабада гъорлъан витӀанила гӀадамаде авараглъун, гӀарабадасан гьев гьавунела абун, нужеца гьесде хӀасадищ гьабула бугеб ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие кьураб жоялдалъун. Ай авараглъи гьечӀо, инсанасул лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀанила абун, ялъунани инсанас жинцаго тӀалаб гьабунела абун щолеб жо гуро авараглъи. Авараглъи буго ТӀадегӀанав Аллагьас жиндиего бокьарав инсанасе кьолеб жо, ТӀадегӀанав Аллагьас кьурасе гуронани гьебги букӀунаро. Гьелцинги абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас, гьеб бугела ТӀадегӀанав Аллагьасул хиралъи гьесие кьураб, гьелъие нужеца хӀасадищ гьабула бугебела абун. Гьелцингиги цо-цо цере рукӀарал тӀахьада хъван бугела абула буго, хӀасад гьаби бугела ТӀадегӀанав Аллагьасул нигӀматалде данде тушманлъи гьаби. ХӀасад гьаби хӀакъикъаталда буго ТӀадегӀанав Аллагьас пуланав чиясе кьураб нигӀматалде данде чӀей, ай ТӀадегӀанав Аллагьас бикьараб ризкъиялда разилъунгутӀи. Гьелцингиги хӀасадалдасан инсан рикӀкӀалъизеги ккола. Хадуб Аллагьас абула буго: «Факъад атайна Ибрагьимал китаба вал хӀикма». ХӀакълъунго Ибрагьим аварагасе кьунела тӀехьги, ай Ибрагьим аварагасде рещтӀанела сухӀуфалги, вал хӀикмати, хӀикматги, ва къад атайна ала Ибрагьима, ай Ибрагьим аварагасул тухумалде, ай Ибрагьим аварагасул тухумалдеян абула буго, шия гуронани Ибрагьим авараг гӀалайгьи ва гӀала набийина салам вуго аварагзабазул эмен. Ибрагьим аварагасда, гӀалайгьиссаламасда хадур рукӀанщинал аварагзаби, гьел руго киналниги Ибрагьим аварагасул наслуялъул. Гьелцинги гьаниб абула буго, Ибрагьим аварагасул агьлуялъе кьунела тӀехьги гьединго хӀикматги, ай авараглъиги. Гьаниб тӀехь кьунела абулеб мехалъ гьенибе бачӀуна, Тавратги бачӀуна, Инжилги бачӀуна, Забурги бачӀуна, Къуръанги бачӀуна, киналниги рачӀуна. Шия гуронани гьел киналниги Ибрагьим аварагасул наслуялъул ругелъул, гьединго гьелдего жанире рачӀуна ягьудиялги, шия гуронани Ибрагьим аварагасул вас ИсхӀакъ, ИсхӀакъил вас Якъуб авараг, Якъуб аварагасде цӀар бугелъул Исраилила абун гьесдасан рачӀараде абулелъул Бану Исраилалила абун, ай гьел гӀурусалъ абунани евреял. «Ва атайнагьу мулкан гӀазима», гьединго авараглъиялде тӀаде гьезие кӀудияб ханлъиги кьунела абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Ай, ханзабилъунги гьел гьарунела. Гьаниб мурад бугела абула буго гӀалимзабаца Сулейман авараг, гӀалайгьиссалам. Ай, ягьудиял рачӀуна нилъер аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе. Гьел ягьудияца абула букӀана, гьев авараг вукӀаравгӀани, гьесул гӀемерал руччаби рукӀинарогӀан, гӀемерал руччабадасан гьев гьаб цоялде регӀоларела абун гьединалдал рицуна рукӀуна ягьудиял. Ягьудиял цинги аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, аскӀоре рачӀараб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьезда цӀехола. Сулейман аварагасул чан чӀужу йикӀарай абун, гьез абула 1000 чӀужу йикӀанила. 300 магьарилъун ячарай, 700 рабиняги. Давуд аварагасул чан йикӀарайин абула, гьез абула 100 йикӀанила. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дозда абула, 100 иш ругел гӀемерал, 1000 иш ругел гӀемерал, ялъунани ичӀго иш йиги гӀемерай абун, гьебмехалъ гьел руцӀцӀухӀунги чӀола. Гьениб хадуб имаму КъуртӀубияс абула буго, Сулейман аварагас, гӀалайгьиссаламас, гьел гӀемерал руччаби шия рачарал, шия гуронани гьесие 40 аварагасул къуват кьун букӀанила ТӀадегӀанав Аллагьасила абула буго. Амма гьеб къиса буго жиндир аслу гьечӀеб къиса, ай, Сулейман аварагасе 40 аварагасул къуват кьун букӀанила аби. Доба цоги кӀиабилеб гӀалимзабаца гьелдасан босун абула буго, Аллагьасукьа хӀинкъун, гӀасилъабадасан рикӀкӀадго чӀолев инсанасул шагьват цӀикӀкӀараб букӀуна, гӀасилъаби гьаболесдасан, шия гуронани гӀасилъаби гьаболес жиндирго шагьват хӀалтӀизе гьабола бераца балагьиялдалъун, ялъунани квераздалъун, кинабниги хӀалалъ гьес жиндирго шагьват къватӀибе реххола буго. Амма Аллагьасукьа хӀинкъун вукӀунев инсанас жиндирго шагьват жиндаго жаниб бахчун тола, гьелцингиги гьесул шагьватги цӀикӀкӀараб букӀуна Аллагьасе гӀасилъулев чиясдасан, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула бугелъул, берацаги зина гьабула, кверацаги зина гьабула. Хадуб Абу Бакр Ар-Ракъашица абула буго, хӀакълъунго кинабниги инсанасул шагьват, ай, инсанасул бугеб цониги шагьваталда хадув инсан анани, гьеб жиндирго шагьваталда хадув иналдалъун инсанасул ракӀ къвакӀилела. Цо хутӀизегӀан. Гьебги буго жиндирго чӀужугун жимагӀ гьаби. Жиндирго чӀужугун жимагӀ гьабунани, гьев инсанасул ракӀ бацӀцӀад гьабилела абула буго, гьелъ рукӀанила аварагзабазул руччабиги. Хадуб Аллагьас абула буго: «Фаминхум ман амана бихи, ва минхум ман садда гӀанху». Ва минхум, гьездасан руго, ман амана бихи, гьесде иман лъурав. Лъиде иман лъурав? Гьаниб буго кӀиго рагӀи. ТӀоцебесеб рагӀи гьеб буго имаму Къуртубияс абула бугеб, гьеб буго Мужагьидил рагӀиги буго гьеб, «Фаминхум ман амана бихи», ай гьездасан руго, гьел ягьудиядасан руго нилъер аварагасде, гӀалайгьиссаламасде иман лъурал гӀадамал. КӀиабилеб рагӀи гьеб буго Ибну Касирил, гьединго цоги-цоги муфассириназулги, «Фаминхум ман амана бихи», гьездасан руго иман лъурал лъиде Ибрагьим аварагасде, гӀалайгьиссаламасде, «ва минхум ман садда гӀанху», гьездасан цо тайпаги руго, гьесде иманги лъечӀого дорехун руссарал. Гьабги кӀиго рагӀи буго гьанибги, ай лъиде иманги лъечӀого дорехун руссарал, нилъер аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, иманги лъечӀого дорехун руссаралги руго, гьединго Ибрагьим аварагасде иманги лъечӀого дорехун руссаралги руго. Ибну Касирица абула буго, Ибрагьим аварагасде иманги лъечӀого дорехун руссарал ругела гьениб мурад, гьеб аяталъги баян гьабула бугела, аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде хитӀаб гьабула бугела, хӀакълъунго Ибрагьим аварагасдецин иманги лъечӀого дорехун руссанила гьел, хӀакълъунго жадарго аварагзабаде, жадацаго гьанже рикӀкӀунела абулел аварагзабаде иманги лъечӀого дорехун руссанила гьел, дудасан дорехун руссунела абун, ракӀ къварилъугеян абун, гьединаб хитӀаб бугела гьабила абула буго Ибну Касирица. «Ва кафа би жагьаннама сагӀира», хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, жужахӀги гӀелела гьел роркьизе. Ай гьел роркьолеб бакӀлъун жужахӀ букӀине бугела, жужахӀ боркьизе бугела гьездалъун. Гьел жужахӀалде ине ругела аварагзабазул дагӀваталдасан дорехун гьел руссанани. Хадуб Аллагьас абула буго, «Инналлазина кафару биаятина сауфа нуслихим нара». «Инналлазина кафару», гьединал гьел кафурлъарал гӀадамал, «биаятина», нижер аятаде, ай ТӀадегӀанав Аллагьасул аятаде, «сауфа нуслихим нара», хӀакълъунго гьел жужахӀалда, хӀакълъунго гьел цӀаялда тӀад режизе ругела абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас. «Куллама надижат жулудухум баддалнахум жулудан гъайрагьа». Гьезул тӀом бухӀараб мехалъ, гьеб тӀом хисизе бугела абула буго. Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀанхуяс, абула буго, гьезул тӀом бухӀараб мехалъ, гьезул тӀомалъ тӀом цӀидасан бачӀине бугела, цӀидасан бижине бугела. Ибну ГӀумарица, радияллагьу гӀанхуяс, абула буго, гьезул тӀом бухӀараб мехалъ, гьелъул бакӀалъ цогияб тӀом бачӀине бугела, ай, гьелъул мурад буго, гьезул гӀазаб дагьлъизе гьечӀо цӀикӀкӀун гуронани, аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, кафурчи жужахӀалде рехолеб мехалъ, гьев кӀодолъолела. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, цинги хӀадисалда баян гьабула буго, гьесул гьаб гӀиналъул тамахаб бакӀалдасан, ай шахӀматул удун абула гьалде, гьалдасан бахъараб гьаб гъажетӀералде щвезегӀан букӀине бугела 700 сона лъоне манзил. Гьединго гьесул тӀомалъул букӀине бугела 70 зирагӀ. Гьединго гьесул цо ца букӀине бугела ОхӀуд мегӀер гӀанасебила абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьаниб тӀомела абула буго, тӀомалъул мурад буго кинавниги гьев инсанас, инсанго вухӀула вукӀине вуго гьев, инсанасдаго чувствоватьги гьабизе буго гьеб. Цинги цо-цо гӀалимзабаца абула буго, тӀомела гьаниб рехсола буго, щия гуронани бищунго унтолеб бакӀ тӀом бугелъул. Гьел цингиги доб тӀом бухӀараб мехалъ, цӀидасан тӀаде бусун, бухӀараб мехалъ, цӀидасан тӀаде бусун, гӀодобе буссин букӀине гьечӀо гьезул гӀазабалъе гьениб жужахӀалъул цӀадаб. Лиязукъу гӀазаб, гьелдалъун гьеб тӀом хисизе буго гьезул, ай бухӀараго цӀидасан тӀом бачӀине буго, тӀом бухӀун лъугьине тезе гьечӀо, лиязукъул гӀазаб, гьез гӀазаб чӀамизеялъе гӀоло, гьезие гьеб гӀазабалъул кьогӀлъи щвеялъе гӀоло. Инналлагьа кана гӀазизан хӀакима, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь вуго ТӀадегӀанавги, ТӀадегӀанав Аллагь вуго хӀакимавги. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, «Валладина аману», амма гьединал гьел, гьел аварагзабазул дагӀваталде иман лъурал гӀадамал, ай, тӀоцебе рехсана ТӀадегӀанав Аллагьас гьаниб, аварагзаби рачӀун руго, гьезде иман лъуралги руго, иман лъечӀелги руго, гьезде хӀасад гьабулелги руго. Гьел иман лъечӀел, гьел аварагзабаздасан дорехун руссаразул жаза гьаб букӀине бугела абуна. Амма гьел аварагзабазда иман лъуразул жаза кинаб букӀине бугеб? والذين آمنوا, гьединал гьел аварагзабазда иман лъуразул жаза буго, وعملوا الصالحات, жадаца лъикӀа гӀамалги гьабунани, ай, иманги лъун, гьев инсанас лъикӀаб гӀамалги гьабизе ккола, гьеб шартӀ буго. سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. سندخلهم, гьел жанире лъугьинарила ТӀадегӀанав Аллагьас, جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا, алжаналде жанибе, жадар хӀатӀада гъоркьан гӀорал чвахула букӀине бугеб алжаналде жанире, гьенирги гьел рукӀине руго абадияб ай, абадияб куцалъ, ай, гьеб алжаналдасан гьел къватӀиреги ине гьечӀо, абадияб куцалда, гьеб алжаналда, эркенлъиялда гьелги рукӀине руго. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «لهم فيها أزواج مطهرة». ХӀакълъунго гьезие руго гьенир алжаналда жанир рацӀцӀадал руччаби. Ай, рацӀцӀадал руччаби, щалха гьел, гьел руго хӀурул гӀинзаби. Гьаниб гӀалимзабаца абула буго, рацӀцӀадалила абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас гьел хӀурул гӀинзабазде. Сундасанха? Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьуяс, абула буго, гьел рацӀцӀадал руго хъубабщинаб жоялдасанги, гьел рацӀцӀадал руго лъикӀаб гьечӀебщинаб пишаялдасанги. Хадуб Мужагьидица абула буго, хӀакълъунго гьел рацӀцӀадал руго хӀайзалдасанги, гьел рацӀцӀадал руго нифасалдасанги, гьел рацӀцӀадал руго ахтуялдасанги, гьел рацӀцӀадал руго хӀацӀоялдасанги, гьел рацӀцӀадал руго маниялдасанги, ай, киналниги гьединал жалаздасан рацӀцӀадал руго. Хадуб Мужагьидица ахиралда абула буго, лъималаздасанги гьел рацӀцӀадал ругела. Амма гьаниб Мужагьидица лъималаздасанги рацӀцӀадал ругела абураб бакӀалда цо дагьаб баян къваригӀуна. Щия гуронани, алжаналде жанире араб мехалъ, алжаналда бусурбабазул лъимал рукӀине ругищ, алжаналде ккарав чиясе лъимер букӀонищела абураб суал бачӀуна. Гьениб гӀемерисел гӀалимзабаца абула буго, алжаналде жаниве арав инсанасе лъимер бокьанани, гьев инсанасе лъимер гьениб букӀине бугела. Щия гуронани, имаму Тирмизияс бицуна бугеб сахӀихӀаб хӀадис буго, Абу СагӀидул Худрияс, радияллагьу гӀангьуяс, бицуна бугеб, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абуна: цониги инсанасе алжаналда бокьанани лъимер, гьев инсанасе гьениб лъимерги кьезе буго, гьеб лъимерги гьабизе буго, гьеб лъимерги гӀезе буго, гьеб кинабниги букӀине буго цо сагӀаталда жаниб. Гьа, цоги гӀалимзабаца абула буго, гьездасан ккола гьав нилъеца рехсарав имам Мужагьидги, гьединго имам ТӀавусги, гьединго Ибрагьим ан-НахагӀиги. Гьев лъабавго кӀудияв имамас абула буго, алжаналда жанир лъимал рукӀунарела абун. Гьезги цогияб хӀадисалда абула буго, алжаналда жанир лъимал рукӀунарела абун, гьеб хӀадис загӀипаб бугоха, амма хадуб Ибрагьим НахагӀияс абула буго, гьезие бокьанани алжаналда лъимал рукӀине, гьезие лъимал рукӀине руго, амма гьезие бокьуларила абула буго Ибрагьим ан-НахагӀияс. Ай, гьеб хилаф буго гӀалимзабазул, гьеб алжаналда жанир лъимер букӀунищ, букӀунарищила абураб. Къокъаб къагӀидаялда гьеб алжаналда жанир рукӀине руго гьел алжаналде жанире ккарал бусурбабазе хӀурул гӀинзаби. ХӀурул гӀинзабазул сифатадасан цо сифат буго, гьелги рукӀине руго рацӀцӀадал киналниги чорокал жалаздасанги, гьединго киналниги гӀунгутӀабаздасанги. «وندخلهم ظلا ظليلا», хӀакълъунго гьел алжаналде жаниреги лъугьине руго, гьелги рукӀине руго алжаналъул рагӀдулъ. Алжаналда жаниб букӀуна рагӀад, алжаналда жаниб бакъ букӀунаро, алжаналда жаниб букӀуна нур, алжаналда жаниб бугеб рагӀадалда гъоркь мун вукӀунаро гьаб дуниялалда бакъалдасан гъоркь бугеб рагӀдулъ гӀадин. Алжаналда жаниб я квачай, я бухӀи, гьеб довги букӀине гьечӀо инсанасе, гьеб алжаналда букӀине буго гьев инсанасе тӀубараб лаззат, гьев инсанасда ракӀалдего кколареб. Гьелъ абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьениб букӀине бугела берадаги бихьичӀеб, гӀиналдаги рагӀинчӀеб, инсанасул ракӀалдеги ккечӀеб жо букӀине бугела алжаналда жанибела абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «Инналлагьа яъмурукум ан туаддул аманати ила агьлиха». ТӀадегӀанав Аллагьас амру гьабула бугела дуда аманат жиндирго агьлуялде нахъе буссинабеян абун. Гьаб буго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасдеги, гьединго киналниги бусурбабазул бутӀрузде, хасги гьабун, хадуб гӀамги гьабун киналниги бусурбабаздеги. Гьаб аят буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Макка бахъараб мехалъ. ГӀусман ибни ТӀалхӀа ахӀула аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. ГӀусман ибни ТӀалхӀа вукӀана жиндихъ КагӀба рукъалъул кӀул бугев чи. Гьесде абула КагӀба рукъалъул кӀул кьеян абун. КагӀба рукъалъул кӀулги босун, КагӀба рукъги рагьун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жаниве уна. Жанив хъанчалги рекула. Жаниб сунатаб какги бала аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, КагӀба рукъалда. Ай, банела абураб рагӀи бергьараб буго, щия гуронани, аварагун, гӀалайгьиссалату вассаламгун вукӀарас абуралъул гьеб банела абун. Хадуб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, КагӀба рукъалдасан къватӀиве вачӀинаго, гьаб аятги цӀалулаго вачӀуна. Гьебмехалъ ГӀумар асхӀабица, радияллагьу гӀанхуяс, абула: «Дида гьаб лахӀзаталде щвезегӀан гьеб аят аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, цӀалула рагӀинчӀейла», абула. Гьебмехалъ гӀалимзабаца абула буго, гьаб аят буго КагӀба рукъалда жаниб аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, рещтӀараб. Ай, гьеб кӀул КагӀба рукъалъул босараб, гьев ГӀусман ибни ТӀалхӀатихъе нахъе щвезабе. Гьединго щивав инсанас жиндирго аманат, цониги асухъа аманат гьабун жо босун бугонани, гьеб нахъе щвезаби. ТӀадегӀанав Аллагьас тӀад лъураб аманатал нахъе щвезари гьел гьари. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, КагӀба рукъалдасан къватӀиве вачӀараб мехалъ гьаб аятги цӀалун, ГӀусман ибни ТӀалхӀатихъе доб кӀулги кьола, гьебмехалъ абула: «Босейила гьаб, хӀалъуго нужехъа гьебги нахъе босоларела, зулмуяв чияс гуронани». Гьаб аманаталдасан ккола кинабниги жо. Ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, хӀалъунго мужагьид шагьидлъанани, ай, Аллагьасул нухав инсан шагьидлъананани, гьев инсанасул киналниги мунагьал рацӀцӀунела аманат хутӀун. Хадуб абула буго, аманат букӀуна какилъги, аманат букӀуна къалалъулъги, аманат букӀуна кинабниги жоялъулъ. Ибну ГӀаббасицаги, Ибну МасгӀудицаги, Убай ибни КагӀбицаги, радияллагьу гӀанхум, гьел гурел цогияцаги абула буго, кинабниги инсанас гьабулебщинаб жоялъулъ букӀуна аманат. Гьеб аманат гьев инсанас тӀобазеги ккола щибаб жоялъулъ. Гьев инсанас гьеб аманат тӀобачӀонани, гьесухъа хӀисаб-суал букӀине буго, гьесда цӀехезе буго, тӀобазе кколеб куцалда гьес аманатги тӀобазе ккола. Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго: «Куллукум рагӀин ва масъулун гӀан рагӀиятикум». Нуж киналниги ругела вехьал. Нужерго вехьлъиялда гъоркь бугеб жоялъухъ жавабги кьезе бугела нужеца. Киналниги, батӀалъи гьечӀо, бихьинчи вугонаниги, чӀужугӀадан йигонаниги, киналниги вехьал руго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, доб хӀадисалда гьеб хадуб баянги гьабула буго. Амма доба бачӀуна суал. Цо инсанасухъе дица цо жо кьун букӀанила, дос аманат хвезабунила. Гьа, дица хвезабизе бегьуларищ аманатила абун? Дуца аманат хвезабизе бегьуларо. Щия гуронани, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго: «Дуе хиянат гьабунаниги, дуца аманат тӀобайила», абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьелцинги нилъее хиянат гьабунаниги, нилъеца аманат тӀобазе ккола. Хадуб Аллагьас абула буго: «Ва иза хӀакам